KC Records. Yeah! Eshibera khutibia omusakhulu Jonathan Anekeya, nali omwana womusakhulu Joshua Indumuli nende mama Erina Swaka, nali omwana omuchuna omushibonje omukawere. Okhurula mu Sawawa, bachuna mu Sawawa baberera, mu Burundu, hata mu Shibuli. Kabarasi Classic Band khwakhenjira khumbola khuli chenda bulayi khwakhalolane. Aja Nathani Anekeya. Aliwo luyali. Aja Nathani Anekeya. Achenda obulayi khwakhalolane. Omwana wa Joshua Indumuli baye. Aliwo luyali. Omwana wa Erina Oliena. Achenda obulayi khwakhalolane. Omwana wa bachuna, mwana mushibonje. Aliwo luyali. Mwana wa bakabere, bakonaye. Achenda obulayi khwakhalolane. Abana baberera mbo papa mukosi. Aliwo luyali. Nyasaye noyanza, papa mucherachi. Achenda obulayi khwakhalolane. Chamusi wa Siti asayanga papa. Aliwo luyali. Nyasaye noyanza, papa mukosi. Achenda obulayi khwakhalolane. Danieli Mayikuba ali papa mukosi. Aliwo luyali. Nyasaye noyanza, baba ye. Achenda obulayi khwakhalolane. Kayeli Chisindayi, kalilile. Aliwo luyali. Takitoli yati, baberera. Achenda obulayi khwakhalolane. Echo ni Indumuli ali Nyasaye noyanza. Aliwo luyali. E papa mukosi. Achenda obulayi khwakhalolane. Jacob Ndombeli papa mucherachi. Aliwo luyali. Aliwo luyali. Achenda obulayi khwakhalolane. Jeremiah Kawera ali papa mukosiko. Aliwo luyali. Nyasaye noyanza. Achenda obulayi khwakhalolane. Makirati Kanali, olilileko. Aliwo luyali. Ni papa mukosi. Achenda obulayi khwakhalolane. Lekha bachoyisi Swaka, baberereko. Aliwo luyali. Omutu wabaye. Achenda obulayi khwakhalolane. Alasili ni wayera, baberera. Aliwo luyali. Papa wali omucherachi. Achenda obulayi khwakhalolane. Florence Nyanji, baberera. Aliwo luyali. Waliwo luyali. Achenda obulayi khwakhalolane. Mama Selina Nasimiyu waberera. Waliwo luyali. Alisitu mukosi. Achenda obulayi khwakhalolane. Mukhana wa Chisindayi waberera. Waliwo luyali. Ali Nyasaye noyanza. Achenda obulayi khwakhalolane. Mukhana wa Lucheo, mukhana wa Bashu. Aliwo luyali. Papa mukosi. Achenda obulayi khwakhalolane. Neshibera sana bwana Danieli. Itsa obale khumakhuwa komusakhulu Jonathan Anekeya. Asante sana omwami Absalom. Omusakhulu Jonathan Anekeya Indumuli yebulwa omwaka 1943, tarehe 23 mwezi wa 8. Yafwa tarehe 25 mwezi wa 9, omwaka 2017. Omwana wa marehemu Joshua Indumuli, omuchuna omukawere, nende Erina Swaka, namukhula omutamanyini. Omusakhulu wa Selina Nashimiyu nali omushu omuchibolo. Yali nabana balondakho bano: Florence Inyanji, Margaret Khanali, James Wasitia, Daniel Maikuba, Jackson Iyadi, Joel Chisindayi, Roslyn Wayera, Joyce Swaka, John Indumuli, Jacob Ndombi, Jeremiah Kawere, nende marehemu Kharumi. Abasiani babo nende abakhana babo nibalondakho bano: marehemu Respa Khanali, marehemu Ruka Mukonyole, Rose Khasandi, Teresa Nanyeni, Leonita Nyakowa Tuvula, Absalom Chimatuni, Jethro Chimatuni, Akineto Tsikhungu, Henry Sakaya, Nathan Mutali, Julius Nyongesa, Jamin Orlando marehemu, Ruth Mukasia, Naomi Wayeta, Joseph Musanga, Philip Lichuma, Michael Nabora, Mary Khatenche, Lois Namukuru, Nashon Basia, Irene Nashindu, Edward Nzofu marehemu, Matani Ngome, Leni Makunda, Joab Kenyatta, Patrick Ndimuli, Simon Muyumba, Beatrice Naliaka, Julia Namulanda, Alice Naumo, Pamela Nangila, Berita Musiche marehemu, Eunice Khanali. Omusakhulu yali nende abetsukhulu abanyishi sana. Omusakhulu yali nende afya indayi. Niyali omwaka 1981, bamupima bamunyola nobulwale bwa asthma. 2012, bamunyola nende diabetes. Omusakhulu alwana nobulwale paka tarehe 25 omwesi wa 9 omwaka 2017, esuku eyafwira. Yasoma esukulu ye Bukhakunga Primary, Samitsi, Mutsuma nende esukulu tsindi, natsia Chadwick Teachers Training College, nasomera obwalimu. Yasomia mutsukulu tsino: Mutsuma, Sivilie K yili Mabusi, Sawawa, Bukhakunga kama head teacher, Musaka, Shamoni, Kubasali, Makhukhuni, Lukusi, Bukhakunga wo yakharitayira nali senior head teacher. Yasomie Mayuge khandi. Omusakhulu yakhaba kiongozi mukanisa ya Jeshi la Wokovu ye Sawawa, nali kama quartermaster nende wokhuchelela abandu amakhuwa. Yakhaba rifari we mipira chofulenje, yakharuka mipira paka wolale sana. Omusakhulu yakhachereranga abandu mushikwenyi amakhuwa katinyire. Hata khusoko ye Sawawa niye walingi chairman we bunge. Asante sana. Musakhulu Jonathan Anekeya, chendakho nomulembe. Nyasaye abe nawe wawatsia. Asante sana Absalom. Shali shibera sana olwa bachuna khutibia musakhulu Jonathan Anekeya. Sasa waluyali. Aliwo oluyali. Achenda obulayi bwakhalolane. Achana tani Anekea. Aliwo oluyali. Achana tani we wali umukosi. Achenda obulayi bwakhalolane. Achana tani we wali umucherati. Aliwo oluyali. Achana tani baba waliwo oluyali. Achenda obulayi bwakhalolane. Emungo wa shumbuku khababerera. Waliwo oluyali. Emungo wa shumbuku balilile. Achenda obulayi bwakhalolane. Emungo wa Leija Mayiku bababerera. Waliwo oluyali. Anone mushimuli wa Chuna balilile. Achenda obulayi bwakhalolane. Enola mu Burundu khababerera. Waliwo oluyali. Emungo wa Kawere balira omukosi. Achenda obulayi bwakhalolane. Emungo wa Luta wabarebanga omukosi. Waliwo oluyali. Emungo wa Zakayo mucherati wa Golaye. Achenda obulayi bwakhalolane. Anana musawawa baberera. Waliwo oluyali. Emungo wa Zalebu khala baberera. Achenda obulayi bwakhalolane. Emungo wa Itumuli baberera enje. Waliwo oluyali. Ejo nabenaneke mwana wa Bachuna. Oli yena. Achenda obulayi bwakhalolane. Papa baye. Jonathan aleka yawa bachuni. Papa wakona ye. Abana abalira. Papa mukosi we. Chamusi wa sitata neli mayi kuba khababerera. Kitoni yati khawaberera. Chayeli chisinda ina na John Indumuli bali papa omucherechi we. Jeremiah Kawere khawaberera. Chayisi Swaka, Basilini Wayala, khalilile baye. Kuloresi Nyanji khawaberera. Ali papa omucherechi, Makareti khanali khawalilile. Betsukhulu baberera mbo kamukosi. Abekhale barebanga kukawa tsingano, oli yene. Jonathan aneka ya mwana wa Indumuli. Mwana wa Elina, paka wa bachune we, oli yene. Omwana omukawere, omwana omushubonje. Mwana wa bachune we, wakona kombe, mbo wali omukosi. Mwana wa Indumuli we, wali omucherechi. Mwana wa Elina we, wali omukosi. Akwaberere. Ai. Nyasaye obishe Jonathan Anekeya bulala imwikulu. Nikhwakhola amalayi khwakhalolane.